ہاں، چلو، کیسر والے، کیسر والے، کیسر والے۔ بولو، کیا نام ہے؟ بولو، کیا نام ہے؟ 300، 300، 400، 450، 500، 500، 550، 550، 600، 600 روپے، 600، 600، کیسر، 600 روپے، 600۔ کیسر ہے، کیسر ہے۔ 600 روپے۔ کیسر ہے، کیسر۔ 600 روپے۔ کیسر ہے۔ 550، 550، 550۔ بولو، ملیکا بولو۔ ملیکا دیکھ ماں۔ بولو، 200، 250، 300، 350، 400، 450، 500، 550۔ 550۔ ملیکا، 550۔ ملیکا، ملیکا۔ 550۔ ہاں۔ 550، 600۔ 600۔ 600۔ 600 جانا ہے؟ 600۔ 550۔ بولے بولو۔ بولے بولو۔ سات گولا۔ بولے دو بولو۔ بولے بولو۔ 200۔ 200 روپے، یار، 200 روپے۔ 200، سات گولا۔ 200۔ خالی دو، یار، یار۔ 200۔ سات گولا دو۔ 200۔ بڑے بھائی، سات گولا دو ہے۔ 200۔ دو ہی تو بھائی۔ بولے بولو۔ 200۔ 200، 250۔ 250، 300۔ 300، 350، 350۔ بولے بولو۔ بولے بولو۔ بولو، 200۔ 250۔ خالی 250 روپے کیریٹ۔ 300، 300۔ 300، 300 روپے۔ پہلے دے دیا تھا، وقت نہیں جاتا۔ 300 روپے۔ 300 روپے۔ ہے نا تو 300، 300۔ اے بولا۔ 250 ರೂಪಾಯಿ ಸಂತಾನ, 250 ರೂಪಾಯಿ. ಒಂದು ತೆಗಿರವ, 250 ರೂಪಾಯಿ. ہاں سر، 250 روپے کالے با، کالے 250۔ یہ چار کالے با۔ دو کالے، دو کالے باقی اسی کی دیکھتے۔ یار، تین کو ریکارڈ۔ ہاں۔ میں ابھی میں دیکھ سکتا ہوں، کم کرنا۔ کھٹا کے کھٹا بولا تھا۔ نہیں، مجھے معلوم ہے۔ ہمارا کتنا ہے؟ ہمارا ہم کو پینا ہے۔